थपरा बाबूजी, आरा जिला छपरा हमरे बाबूजी। हमका बियाहले भोजपुर हमरे बाबूजी। हमका बियाहले भोजपुर हमरे बाबूजी। सबका त दिहले बाबूजी हो, सबका त दिहले बाबूजी, आन धन सोनवा बाबूजी, आन धन सोनवा हमरे बाबूजी। अरे हमका पितरियौ बा मोहाल हमरे बाबूजी, हमका पितरियौ बा मोहाल हमरे बाबूजी। का भवा दखिनहा, काहे एतना दुखी बाटिउ? कौनो बात है का? नाही बड़की जिज्जी, अइसन कौनो बात ही नाही है। अरे हम्मे अपन दिन याद आइगे, ठीक, अपने अम्मा हियाँ के दिन। होय चाहे जौन न बड़की जिज्जी, अपने अम्मा हियाँ के दिन याद आवत है तो हमरो बहुत जीव हरियर होइ जात है। अरे सबका बहुत अपने अम्मा हियाँ के दिन याद आई जात है। अब मम्मी सब्जी नाही बनाए है। अब इतना नीक पहितरा बना है, अब तुहें सब्जी चाही? मरचा है, पियाज है, भात है, पहितरा बना है। अब पहितरा खाइ लो, का करबा सब्जी? बहुत तुहें सब्जी नीक लागत है। नाही मम्मी, हम सब्जी खाब, हम पहितरा नाही खाब। हम्मे जाए बनाए दियो तोरे के। पहितरे मिल जाए बहुत बड़ी बात है। तोहर बाप कमाए देत नाही है कि जौन तू सब्जी खाबो। अरे सब्जी खइहैं, अपने दादा से कहि दे एक बोरा आलू मँगा के धइ दिए और खाओ सब्जी जितना मन कहे उतना। अम्मा ए। हाँ बच्चे, बताओ। संझा के आलू के पूड़ी बनवाए दे अम्मा। अरे हमार बच्चे, जवन कहा तुहरे खातिर तवन बनी। आलू पूड़ी नाही, अकास कै तारा माँगो तो वहो लाइ के हम तुहें देब, हमार हीरा। हमरे एक्कै बिटियवा तो है, बेटउवा तो खैया कै बन है। देखत हौ जिज्जी, देखत हौ, हमार बेटवा ही नाही सुन्नर है जिज्जी, ऊ अलग बात है, लेकिन बेटवा तो बेटवा ही हुवत है ना। हमार बेटवा सब्जी माँगिस खाए, कहती पहितरा खाइ लियो। अपने बिटिया के देखत हौ जिज्जी। नाही जनतिउ, जबान ना लड़ाओ बूढ़ा से, जानिउ नाही? जबान लड़इबो तो घर में रहकूत है उहौ नाही रही। नाही, जबान ना लड़ाओ। देखो, जवन थोर रहत है, तवने चीज के बड़ा कीमत रहत है। अब उनके पास बेटउआ ढेर है, बिटियवा एक्कै है, तो बिटियवा कीमती है। जानिउ नाही, बिटियवा ढेर होती, बेटउआ कहूँ एक ठो, तो बेटउआ कीमती रहत, ई अपने दुनिया कै रीत है। अइसे जिज्जी कहे के नाही चाही, जब हमरे लड़िका नाही रहा ना, तो बूढ़ा हम्मे इतना ताना बोली मारे, इतना ताना बोली मारे कि सुतारे हमसे खाना नाही खाइ जाए। काव कहे, अरे इनके बिटिये बिटिये हइ, लड़िके नाही है। अउ जो हमरे कल्लू होइगे तो कहते, "रे करिया करिया लड़िका पैदा कइने, के थू, करम लाग नाही, बियाह हेरे के परी तो चारों धाम याद आई।" का फसर फसर करत हइउ, का फसर फसर करत हइउ? ओ हे मोटका, बहुत फैसला वाली ना होइ जावा करो, जानिउ? बूढ़ा ना होइ जाओ, अबहीं हम बैठे हई। जाओ अम्मा, विद्या माता किरिया खाइ कही, हम कुछू नाही कहेन है, हम ई दखिनहा क समझाइत है। नाही माने, तू के होत हौ समझावे वाली? तू के होत हौ समझावे वाली? तू ना समझाओ, सब अपने समझ गई हैं। ए दादा, हम ना बोली तब्बै ठीक है। मर्दे लोग एतना कमाइ कमाइ देत है बहिरे से, हमरो मर्द कमाइ के दे, दखिनहउ मर्द कमाइ के दे, बड़े जने कमाइ के दे, बुढ़ऊ कमात बाटे, लेकिन हमरे घरे सुतारे ढंग से खाना नाही बनत है। जाओ बूढ़ा, जाओ बूढ़ा, अगर जो कहे के नाही चाही भैया दोबारा कोविड आइ जाए ना, तो ई खाना नाही मिली है, पहितरो नाही मिली है। साइत हमरे घरे साग भात, साग भात, दुनो टाइम साग भात, साग भात। अब साग भात जब तक बनी, जब तक सरसों फुलाइ के फरी न जाई। देखो, साग कै दिन आइगा, सबके घरे एक एक झोरा, एक एक कठरा साग भर भर के आवत है। हमरे घरे ना, अबहीं तीनों महारानी बैठ हैं, लेकिन हमरे घरे नाही हुवत मने साग आइ जाए। अरे जाओ अम्मा, केथू लायक सगवा है नाही, सतिया नाई लागत बाटे जानिउ। अरे तनी दिन आवे जो, बेथुआ तैयार होइ जो, लाही तैयार होइ जो, पालक, सोवा, मेथी कुल तैयार होत है, खेतवा में सबके बोवा तो है। अरे सबके बोवा है, जाओ देखो नेतराम के अम्मा, नेतराम के अम्मा एक कठरा साग खोंट के लइके आई है। पता नाही जानो बौराहे बाबा में कर खोंट के लइके आई है का। बौराहे बाबा के केहू नाई रहा, चाहती तो जाती तोरो सब खोंट लेवती। उनके सब बोए वोए के। अरे तो आज इतना दिन से हम खनवे बनावत रहे, हम कौन मेर चली जाई खोंटे, नाही तो हमहीं जात रहे ना, गुआत रहे ना, हमहीं खोंटे के लिए। अरे यक जनी जा जोलफहा आई है, जोलफहा को आपन जोलफिया नाई सँवारे से छुट्टी मिली तो का खेते बारी जइहैं। दुनिया कै देखो पतोह है, माधव माधव काम करत हैं, घरहूँ काम सिरिज लिया, बाहरहूँ सिरिज लिया, दुसरे कै सिरजवाइ देत हैं। हमरे तीन जनी बाटी, तीनों जनी का जान लो भंडा का सोई होई गए कौनो काम। काव कही भैया, बुढ़िया मारे हम नरक किहा है। अगर जो पिंकी के बप्पा लइके जाते हम्मे बम्बई तो हम चली जाइत बम्बई, जल्दी आइत ना। जब तक बुढ़िया मरि न जात तब तक हम न आइत घरे। हाँ अम्मा, आज सोहिना बनवाए दे, सोहिना बनवाए दे, पकौड़ी बनवाए दे। अच्छा ठीक है बच्ची, बनवाए देइत। ललका चली जाओ, आज पाता खोंट लाओ, यहाँ ताको यहाँ, वहाँ ना ताको, कैसे नैन मटका के है। चली जाओ, पाता खोंट लाओ, सोहिना बनाए धरो, दखिनहा पकौड़ी को छान दियो। ठीक है अम्मा, कह दिया भाई करब। भैया हमार तो ख्याल ही नाही करत, हम का करी।